ชาวนาเฮ ได้แล้วไร่ละ 1,000 บาท มันเป็นของเก่าครับ มันเป็น จากวันแรกที่เริ่มต้นทำคลิป บอกคิดดอกสิมีคนคอยติดตาม จากยอดวิวหลักสิบหลักร้อยงามงามมือนี้ พี่น้องถามข่าวกันทุกวัน ขอบคุณหลายเด้อเอฟซีที่ฮักกัน คอมเมนต์ให้กำลังใจ อยู่บอกเคย ห่าง ครับสวัสดีครับ เอฟซี พี่น้องครับ พี่น้องเกษตรกรชาวนา คือเก่าเนาะครับเนาะ หลังจากที่เมื่อวานตอนบ่าย ฝนบ้านพ่อใหญ่กานต์ตก ในหมู่บ้านนี่ตกบ่พอแฮง แต่ว่ามันกะซุ่มอยู่ ก็ถือว่าข้าวนาสาโท นี่กำลังเกิดแน่ ข้าวที่มันแห้งๆ เนี่ยก็มีแฮงเติบอยู่เด้ ตกส่ำนั่น แต่ว่ามันมาแฮงนาปากทางพี้ นี่ น้ำห่งเบิดเลย จากดินแห้งๆ นาปากทางนี่น้ำมันเริ่มบกเบิดแล้วเนาะ เริ่มแห้งเบิดแล้ว แต่เมื่อวานเนี่ยตก นาปากทางนี่ตกแฮง ห่างจากหมู่บ้านมา 2 กิโลนี่แหละ 2 ถึง 3 กิโล แต่ว่าก็ตกแฮงเติบเด้นี่ เส้นนี่นะครับเนาะ อีกตำบลหนึ่ง โอ้ย ตกอึดๆ อีกตำบลหนึ่งนะ ตำบลใกล้เคียงกันนี่แหละ นาพ่อใหญ่กานต์อยู่อีกตำบลหนึ่งเนาะ นี่ แต่ว่าห่างประมาณ 2 ถึง 3 กิโลนี่แหละ ห่างจากหมู่บ้าน ห่างจากนาห้วยนะ ก็ถือว่ามีแฮงเติบ แฮงเติบอยู่ดอกนี่ น้ำห่งเอาเจาะเอาแจะเบิดแล้ว หลังจากที่พ่อใหญ่กานต์ ตะกี้พ่อใหญ่กานต์เป่งน้ำออกเบิดเด้ เพราะว่าข้าวมันน้อยเนาะ ข้าวมันน้อย พ่อใหญ่กานต์ก็เลยเป่งออกซะก่อน ย่านกะปู ย่านหอย ก็เลยเป่งออกเบิดเลย แต่ว่ามาตันไว้ พอข้าวมันใหญ่มาจักหน่อย พ่อใหญ่กานต์ก็มาตันไว้ ปรากฏว่า โอ้ย น้ำห่งเบิดเลยพี่น้อง เห็นบ่ หม่องหั้นนี่น้ำ ตอนหว่านน้ำมันท่วม เดี๋ยวพ่อใหญ่กานต์จะพาไปเบิ่ง ตอนหว่านพ่อใหญ่กานต์เป่งน้ำออก แต่ว่ามันต่ำ มันก็เลยห่งหม่องนี่เนาะ ข้าวก็เลยบ่เกิดบัดนี้ น้ำมันห่ง น้ำมันท่วม นี่ ข้าวก็เลยบ่เกิดบัดนี้ ตอนแรกมันเกิดมาดีเด้ ตอนมันน้อยๆ นั่น ข้าวกำลังเกิดน่ะนะ ปรากฏว่าน้ำมาท่วม ก็เลยต้องเป่งออกน่ะนะ แต่ว่าบ่ทันน่ะ ข้าวตายเบิด ตอนนี้มาตันน้ำไว้เบิดแล้ว มาไล่ตันน้ำไว้พี่น้อง มาไล่ตันน้ำไว้เบิดแล้ว นาปากทาง ข้าวเหนียว ข้าวเหนียว กข 6 ต้นเตี้ยนั่นนี่ นี่ กข6 ต้นเตี้ย เป็นข้าว กข6 ต้นเตี้ย 1 ไร่ต่อ 1 ตันปลาย ตันกว่า ใผสนใจก็สั่งพันธุ์ข้าวไว้เด้อพี่น้องเด้อ สั่งพันธุ์ข้าวไว้ เกี่ยวข้าวนาสาโทแล้วกะ เกี่ยวแล้วก็ไปตาก ตากแล้วก็ไปคัดกรองเมล็ด ไปปัดเป่าเรียบร้อยก็สั่งจองมาได้เนาะครับเนาะ ข้าว กข6 ต้นเตี้ย 1 ไร่ต่อ 1 ตันกว่า นี่ ตันเอ็ด ตันสอง ใส่ปุ๋ยดีๆ แล้วเมล็ด การนึ่ง การกิน การหยังก็คือเก่า ข้าว กข 6 เฮาเบิดเลยล่ะ เหมือนข้าว กข6 ต้นสูงน่ะ แต่ว่า กข6 ต้นสูงมันมีปัญหาว่า หนึ่ง ได้ผลผลิตน้อย สอง มันใหญ่มาก มันเกิดมา มันล้มบัดนี้ มันล้มแล้วมันเฮ็ดให้ผลผลิตเฮาเสียหายไปนำติล่ะ นกหนู นกหนู งูเงี้ยวเอาไปกินแน่ ยังบ่พอ เวลาน้ำมาก็ โอ้ย มันล้มทับรวง ข้าวลีบ ข้าว ตายขาวเบิดบัดนี้ แต่อันนี้บ่มีล้มนี่พี่น้อง กข6 ต้นเตี้ยบ่มีล้ม แต่ว่าปีนี้พ่อใหญ่กานต์หว่านไว้แล้ว มันมีปัญหาว่าหว่านได้เกือบเดือนน่ะ ฝนมาตกใส่บัดนี้ ฝนมาตกก็ตกแบบแฮงเลยเด้ มันเกิดมาบ่ค่อยดี ข้าวมันเกิดมาบ่ค่อยดีเลย มันเกิดอยู่ แต่หว่านถี่อยู่เด้ กข6 ต้นเตี้ยนี่หว่านถี่ๆ โลด 1 ไร่ต่อ 25 กิโล หรือ 20 กิโลขึ้นไปโลด แต่ว่าบ่เกิน 25 กิโลโลดนะครับเนาะ ถ้าพอดีพอดีก็ 20 กิโล อย่าไปหว่านห่าง หว่านถี่ๆ ไว้ แต่นี่พ่อใหญ่กานต์ว่าจะซ่ามเอา หรือว่าบ่ซ่าม จักเบิ่งซะก่อน นี่ แต่ว่าถ้าเป็นข้าว กข6 ต้นสูงนี่จะพอดีอยู่ แต่ว่าข้าว กข6 ต้นเตี้ยหว่านถี่ๆ โลดพี่น้อง หว่านถี่ๆ โลด เพราะข้าวมัน หนึ่ง มันบ่ล้ม สอง ได้ผลผลิตหลายนะครับเนาะ เบิ่งติล่ะห่างบาลางคางเคงนี่ ก็ถือว่าทางผู้เฒ่าผู้แก่ก่อน 90 นี่เพิ่นว่าพอดี นี่ เพิ่นมาเบิ่งแล้วว่าพอดีเลย พอดีเลย ว่าซั่น เพิ่นว่า เพื่อให้มันแตกกอ ว่าซั่น แต่ว่าที่จริงมาเฮาเฮ็ดนาหว่านนี่บ่ต้องหวังแตกกอเท่าใดดอกพี่น้อง หว่านถี่ๆ โลด แบบภาคกลาง แบบข้าวนาปังน่ะ ได้ผลผลิตหลาย ใส่ปุ๋ยให้มันเพียงพอ ให้อาหารเพียงพอ รับรองได้ผลผลิตหลายแน่นอนนะครับเนาะ ใส่ปุ๋ยสักสามรอบพุ้น แต่ว่าต้นทุนสูงเด้ ต้นทุนสูงเด้นี่ แต่ว่ากำจัดวัชพืชนำเด้อ ถ้าใส่ปุ๋ยหลายๆ ก็หญ้าเอาไปกินเบิดเด้ ถ้ามีหญ้าหลาย ข้าวงามๆ ก็หญ้าเอาไปกินเบิดบัดนี้ อ่ะ ไปเบิ่งแฟ้มภาพแฟ้มข่าว ท่าน สส.ชัชวาล แพทยาไทย เพิ่นบอกว่า อย่าฟ้าวดีใจ อย่าฟ้าวดีใจพี่น้อง ว่าซั่น เงินไร่ละพันที่อนุมัติตอนนี้นี่ มันเป็นของปี 68/69 พุ้นเด้ ของเก่า ว่าซั่น ที่มันตกค้างปีที่แล้ว บ่ได้จ่ายเพิ่น 200,000 กว่ารายนั่น 200,000 กว่ารายนั่น บ่ได้จ่ายเกษตรกรน่ะ ติดค้างมาฮอดปีนี้ มาฮอดปี 69 นี่ 200,000 กว่าราย เพิ่งจะได้รับการอนุมัติไปเมื่อวันที่ 11 มิถุนา ประชุม นบข. เพิ่งจะได้รับการอนุมัติ เกษตรกรชาวนาอย่าไปเฮ เพราะมันเป็นของปีเก่า เป็นของปี 68/69 เนาะครับเนาะ ปี 69 ยังบ่ทันมีเด้พี่น้อง ยังบ่ทันมี ทางศุภจี รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นี่ เพิ่งจะรับเรื่องเลยพี่น้อง รับข้อเสนอ รับเรื่อง รับข้อเสนอ แต่ว่าการประชุม นบข. นัดที่สองนี่ก็น่าจะโผล่ขึ้นมาแล้วล่ะ ถ้าบ่โผล่บ่ได้เด้ ชาวนาเดือดร้อนแล้วเนาะครับเนาะ บ่โผล่บ่ได้แล้ว แต่ว่ากว่ามันจะได้เงินปี 69 มานี่ โอ้ มันจะต้องติดนู่นนี่นั่นอีก อนุกรรมการสี่ฝ่าย อนุสี่ฝ่ายอีก กว่าจะประชุม กว่าจะปรึกษาหารือ ที่จริงมา สส.ชัชวาลบอกว่ามันข้ามขั้นตอนได้เด้ ถ้าเอาอีหลี เอาจริงๆ นี่ ถ้าจะช่วยเหลือพี่น้องชาวนาจริงๆ เดือนเดียวนี่ก็ได้เด้พี่น้อง เดือนเดียวนี่รับรองว่าได้เงินแน่นอนเลย ผ่านไปเลย ยกเลิก ลด ยกเลิกเงื่อนไขนู่นนี่นั่นขึ้นมานี่ ได้เลย ว่าซั่น เพิ่นว่า ไปฟังท่าน สส.ชัชวาล เว้าซะก่อนเนาะ ชาวนาเฮ ได้แล้ว ไร่ละ 1,000 บาท มันเป็นของเก่าครับ มันเป็นของเก่านะพี่น้องครับ หลายคนถามว่าได้แล้วเหรอ สส.บิ๊ก เงินไร่ละ 1,000 ทำไมเห็นบอกว่าเขาอนุมัติแล้ว โอ้ย ย้ำพี่น้องนะครับ ย้ำพี่ย้ำน้องนะครับ ย้ำอีกแล้วนะครับ ไอ้ที่ได้ที่เขาอนุมัตินั่น มันคือเงินค้างจ่ายของเก่า ย้ำนะครับว่าเงินค้างจ่ายของเก่า เงินช่วยเหลือชาวนาปี 68/69 ที่ค้างอยู่ 2.3 แสนรายนะครับ มันเกิดจากการบริหารที่ผิดพลาด ก็คืองบประมาณนี่กะเกณฑ์ผิด โอนลงทะเบียนเกิน แล้วก็เลยเป็นที่มาของการค้างจ่าย เพราะฉะนั้นนี่ไม่ใช่ผลงานเลยครับ เป็นความผิดพลาด ตอนนี้กำลังแก้ปัญหาโดยการอนุมัติ ซึ่ง กว่าจะได้ก็กินเวลาเกือบปี ส่วนสิ่งที่เราตั้งหน้าตั้งตารอไว้ให้เป็นผลงานของรัฐบาลนั่นก็คือ ความชัดเจนเรื่องเงินช่วยเหลือชาวนาปีนี้ครับ 69/70 ซึ่งตอนนี้ก็มิดอิ่งติ้งครับ ไม่มีอะไรคืบหน้า เรื่องกลับมาที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ซึ่งทำหน้าที่เป็นอนุกรรมการด้านการผลิต เพราะ นบข. ใหญ่ตั้ง แล้ว เพราะฉะนั้นต้องดูว่าอนุผลิตชุดนี้นำโดยกระทรวงเกษตรเนี่ย จะเอาอย่างไร เรียกร้องให้ท่านครับ รีบประชุมซะครับ แล้วก็เร่งสรุป ท่านก็รู้อยู่แล้ว วันนี้ปุ๋ยแพง น้ำมันแพง เมล็ดขาดแคลน เดี๋ยวก็เอลนีโญอีก ตายแน่ๆ รีบสรุปแล้วก็ส่งกลับไป นบข. เลยครับ ให้มันไปอยู่ที่นู่นเลย ให้ นบข. ชุดใหญ่ที่นำโดยท่านนายกอะ เป็นคนตัดสินใจ วันนี้คงรอไม่ได้แล้ว ชาวนาทั้งประเทศรอ ผมก็รอเช่นกันครับ หวังว่าอนุผลิตจะมีความคืบหน้าความชัดเจนในเร็ววันนี้ครับ ขอบคุณครับ บ่ทันได้เด้อ นี่พี่น้อง หว่านข้าวมันต้องหว่านถี่ๆ แบบนี้เด้ โอ้ย อันนี้หญ้าเนี่ย หญ้า เบิ่งไกลๆ นึกว่าข้าวเด้นี่ เพิ่นเอิ้นว่าหญ้าหยังอะ หญ้าข้าวนก หญ้าข้าวนก เบิ่งไกลๆ นึกว่าต้นข้าว บ่แม่นเด้พี่น้อง หญ้า นี่ หม่องมันต่ำๆ นี่ เพราะว่าต้นข้าวใบมันจะใหญ่อยู่ดอก นี่ ใบข้าวมันใหญ่ ต้นข้าวใบมันใหญ่อยู่ดอก นี่ มันต้องหว่านถี่ๆ แบบนี้พี่น้อง นาหว่านเด้ อย่าไปหว่านห่างหลาย อย่าไปหว่านห่างหลายเนาะครับเนาะ ถ้าหว่านห่างหลายมันเสียพื้นที่ แบบนี่ อันนั้นข้าวเหนียว อันนี้ข้าวเจ้าพี่น้อง ข้าวเจ้าใหญ่ อันนั้นข้าวเหนียว ข้าวเหนียว กข ต้นเตี้ย สู่ปีมาพ่อใหญ่กานต์ก็หว่านถี่อยู่ดอก แต่ว่ามาปีนี้น่ะหว่านเมษา บ่แม่นเมษาล่ะ ต้นเดือนพฤษภาเลย วันที่ 3 ที่ 4 พฤษภานี่แหละ วันที่ 3 ที่ 4 พฤษภานี่แหละ มันมีปัญหาว่ามันอันนี้ติล่ะ แต่ว่าบางคนนี่ ผู้เฒ่าบางคนมันว่าพอดีแล้วนี่ พอดีแล้วว่าซั่น จะหว่านใหม่ก็เสียดายข้าวเนาะ ว่าจะซ้ำก็บ่ไหวดอก เฮ้อ ก็จะปล่อยไปเลยล่ะ ปีนี้เนาะครับนะ เอาข้าวไว้กินนำ แล้วก็ข้าวเหนียวก็เฮ็ดหลายพร้อม เอาส่ำนี้ล่ะ พ่อใหญ่กานต์ว่า หลังจากที่ไปฟังท่าน สส.ชัชวาล แพทยาไทย เพิ่นเว้าให้ฟังแล้วเนาะ เกษตรกรชาวนาเฮาก็คงจะเข้าใจแล้วล่ะ ว่าเงินที่ได้ตอนนี้ มันเป็นเงินของไร่ละพันปี 68/69 ที่ตกค้าง เกษตรกรชาวนาเฮาอย่าพึ่งเฮ อย่าพึ่งเฮ อย่าฟ้าวเฮ มันยังบ่ทันได้ของปีใหม่เนาะ ปี 69 บ่ทันได้เนาะ แต่ว่า ถามว่ามันซ้าบ่ พ่อใหญ่กานต์ตอบตรงๆ เลย มันซ้า ปี 69 นี่ ถามว่าได้บ่ แต่ว่าพ่อใหญ่กานต์มั่นใจว่าได้อยู่ เพิ่นจะซอยเหลืออยู่ แต่ว่าจะได้ไร่ละจักพัน แล้วจำนวนพื้นที่จักไร่ อันนี้ก็บ่ฮู้คือกันนะครับเนาะ ยังบ่ทันฮู้ ก็ต้องรอมาฟังเบิ่งว่า ในที่ประชุม นบข. เพิ่นจะ ฝ่ายอนุกรรมการสี่ฝ่ายนั่น ของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นั่น จะซอยเหลือเท่าใดเนาะครับเนาะ แต่ว่าที่จริงมาเกษตรกรชาวนาเฮาปีนี้ขอไร่ละ 2,000 ขอไร่ละ 2,000 บ่เกิน 20 ไร่ ปีนี้ เพราะว่ามันหนักหนาสาหัสเนาะครับเนาะ หนักกว่าสู่ปีเด้พี่น้อง ในรอบการทำนาของเกษตรกรมาเนี่ย หนักกว่าสู่ปีเด้พี่น้อง อีหลี เพราะฉะนั้นแล้ว ปล่อยปละละเลยบ่ได้เนาะครับเนาะ ปล่อยปละละเลยบ่ได้ สมควรที่จะซอย แล้วก็ซอยหลายๆ พร้อมแล้ว ต้นปุ๋ยตอนนี้ไปเท่าใด ปุ๋ยตอนนี้นี่ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ออกมาว่า ทั้งกระทรวงพาณิชย์ ทั้งกระทรวงเกษตรละออกมาว่า ปุ๋ย อันนี้นาหยอดเด้พี่น้องนี่ ปุ๋ยเคมีเนี่ยมีเพียงพอ แล้วก็ ให้เกษตรกรชาวนาเฮาประหยัด ลดต้นทุน ใช้ควบคู่กับปุ๋ยอินทรีย์ไปนำเด้อ ว่าซั่นเพิ่นว่า แต่ว่าท่าน สส. ชัชวาล ออกมาเว้าแล้วว่า ปุ๋ยมันบ่เพียงพอ ไอ้ที่เพียงพอมันก็ร่อยหรอลง แล้วที่มีนั่นก็คือ มันอยู่ในมือของพ่อค้านายทุน ในเมื่อปุ๋ยมันขาดแคลน ปุ๋ยมันหน่อย ราคามันก็บวกเพิ่มขึ้นไป ราคามันก็สูงเนาะครับเนาะ ราคามันก็สูงขึ้นไปพี่น้อง โอ้ย แบบนี้บ่ไหวเด้เด้ รัฐบาลบ่ได้เร่งเอาปุ๋ยเอาหยังมาให้เลย ถามว่าคูปองปุ๋ย 200 บาทต่อครอบครัวต่อครัวเรือน ตะกับให้เกษตรกรที่นายกสมาคมเกษตรกรชาวนาเฮาได้ยื่นข้อเสนอไปเรียกร้องไปนั่น ท่านปราโมทย์ เจริญศิลป์ คูปองปุ๋ย 200 ก็เงียบมิดจีลีพี่น้อง รับเงื่อนไขรับข้อเสนอไปแล้ว แต่ว่ามิดมิดอยู่ นาหยอดพี่น้อง นาหยอดนี่ นาหยอด อันนี้ข้าวเจ้าใหญ่ นาหยอด นาดินทราย เบิ่งติล่ะ ใหญ่เติบแล้วเด้นี่ สูงเติบแล้ว เป็นแถว เป็นแถวอยู่ เต็มพื้นที่เบิดล่ะ มันใหญ่มา มันกะจอดกันเบิดล่ะ รอใส่ปุ๋ยอย่างเดียว เนาะ อ่ะ เว้าต่อ ปุ๋ยอีหยังกะซ่าง ถ้ามันน้อยลง ปุ๋ยมันกับ ไอ้ราคามันก็สูงขึ้น ราคามันก็สูงขึ้นเนาะ เพราะฉะนั้นแล้ว สิ่งที่เกษตรกรชาวนาขอไปนี่ ยังบ่ทันมีหยังจักอย่างอยู่ มิดจีลีเบิดสุอย่างพี่น้อง มิดจีลีเบิดสุอย่าง ถามว่าเกษตรกรรอบ่ ก็รอคือกันนั่นล่ะ พ่อใหญ่กานต์ก็รอคือกันน่ะ รอการช่วยเหลือเนาะ เผื่อจะได้คูปองปุ๋ยมา เผื่อจะได้เงินไร่ละ 2,000 มา พอได้ใส่ปุ๋ยรอบสองอยู่บ่ ให้มันทัน ปุ๋ยรอบแรกนี่ พ่อใหญ่กานต์คาดว่าบ่น่าจะทัน ปุ๋ยสูตรเริ่มต้นนี่ เกษตรกรชาวนาเฮาบางคนนี่อยากใส่เนาะครับนะ แต่ว่าต้องหาเงินซื้อซะก่อนนั่นแหล้ว พ่อใหญ่กานต์ก็จะหาเงินซื้อคือกัน ปุ๋ย แต่ว่า อย่างน้อยให้มันทันปุ๋ยรอบสอง หรือว่าปุ๋ยหมาก มันจะทันบ่ล่ะ เฮ้อ มันบ่ได้ตามใจเจ้าของ ตามใจเฮาเด้เนาะ รัฐบาลเขาบ่ฮู้สีสะนะโมหยัง หรือว่าจังใด ว่าเกษตรกรรออยู่ แล้วก็เร่งอยากได้อยู่นี่นะ ขอโทษหลายๆ ครับ เพิ่นบ่ได้เฮ็ดนา เว้าง่ายๆ ซะ เพิ่นบ่ได้เฮ็ดนา เพิ่นก็เลยบ่เดือดร้อน พ่อแม่พี่น้องเพิ่นก็บ่ได้เฮ็ดนาเด้ เพิ่นก็เลยบ่เดือดร้อนพี่น้อง ท่านรัฐมนตรี ท่านหาเงินอย่างอื่น หลับก็ได้เงิน ตื่นก็ได้เงินพุ้นเด้เพิ่นน่ะ เงินเดือนก็ได้เป็นแสนสองแสนพุ้นพี่น้อง เพิ่นจะสนใจบ่ เป็นเรื่องของชาวนา ทำมาหากินแต่ละวีแต่ละวัน แต่ว่าผลักดันนโยบาย เงินก็บ่แม่นเงินเจ้าของเนาะ เงินรัฐบาลบัดนี้ เงินหลวง เงินหลวงนี่มาซอยเหลือประชาชนอยู่แล้ว มาซอยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนายามวิกฤตอยู่แล้ว ก็คือบ่มาซอย ก็คือบ่เร่งให้เนาะเขาเนาะ บ่เอาใจประชาชน บ่เอาใส่ บ่เอาใจเกษตรกรชาวรากหญ้าเลยอะ จะได้แต่ละปีสังเกตเบิ่ง โอ้ย โวฮ้อนโวหนาว ลุ้นกันเบิดสุปี บ่ว่าปีไหนก็ได้ ท่าน สส. ชัชวาล ทำท่าให้ เออ ว่าซั่น บ่ได้ละเงินปี 69 อย่าฟ้าวเฮ อย่าฟ้าวเฮ ว่าซั่น มันเป็นปี 68 ว่าซั่น โอ้ ลูโตนเพิ่นคือกันเด้อพี่น้องเนาะ โตขับเคลื่อนเลยนั่นน่ะ เพราะฉะนั้นเกษตรกรชาวนาเฮาก็ซอยกันส่งเสียงนี่ล่ะพี่น้อง จะได้หรือบ่ได้ก็ซ่างมัน แต่ว่าซอยกันส่งเสียงเด้อพี่น้องเด้อ ขอเงินไร่ละ 2,000 ของปี 69 นี่ ให้มันได้นะครับเนาะ ให้มันได้กันทั่วหน้า ถ้าเพิ่นอนุมัติมาก็บ่แม่นว่าพ่อใหญ่กานต์ได้ผู้เดียว หรือว่า คนอื่นได้ผู้เดียว มันได้เบิดทั่วประเทศพี่น้อง ผู้ที่ทำนาปีขึ้นทะเบียนเกษตรกรน่ะเนาะ เพราะฉะนั้นก็ช่วยกันเป็นกระบอกเสียงซึ่งกันและกัน คลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้อง คลิปนี้สวัสดีครับ ขอบคุณเด้อ เอฟซี ที่ยังฮักกัน คอยกดไลค์กดแชร์ทุกวันบ่ห่างหาย พ่อใหญ่การชาแนล ส่งใจจากบ้านนา ขอบคุณทุกเวลาที่เข้ามาให้กำลังใจ พ่อใหญ่การชาแนล ฝากใจถึง เอฟซี ขอบคุณทุกไมตรีที่มีให้กันเสมอ กดไลค์กดแชร์เป็นแรงใจ ให้เด้อ พ่อใหญ่การชาแนล ขอบคุณจากหัวใจ